Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyada yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolbermemizi biz yazêrız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Preteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap verecek bu dua evinin hizmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, boba Vasiliy, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim genä teklifimizi, yazalım deyni ta bir lääzımnı, faydalı hem dä önemni programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun, Polina. Büünkü bizim kolbermemiz olacek adalı Ayozlu apostollara Pötra hem dä Pavela. Nicä bileriz, önümüzdä pazar günündä, iyülün 12-sindä, ortodoks hristiyannarı bakaceklar bir büük yortuyu, Ayozlu apostolların Pötrün hem Pavelin anmak günnerini. Boba Vasiliy, söleseniz, neçin bu iki ayırı apostolu klisä anêr bir gündä? Bu iki apostol, öncä biz уже işittik, ani даже rus dilindä первоверховные, то есть onnar ikisi dä ilk apostolların aralarında. Diil ani onnarı kendi Saabi İisus Hristos onnarı ayırdı, yaptı ölä. Нет, onnarı ikisini dä Allah bir türlü sevärdi, ikisi dä onnar çaarılmış başka vakıtlarda, başka, diil birdän, ama именно klisä onnarı ölä anêr, hem dä koydu onnarı bir gündän, neçin ki deyni hem çok apostol Petri, hem apostol Pavli ona çalıştılar, bizä braktılar büük yazılar, bizä deyni, klisä deyni, klisenin istoriyasına deyni. Neçin ki deyni bunnar en çok angısınları sölener, ani onun yaşaması. То есть hem çok ona braktılar bizä, nicä, onnar yaşamakları oldu самые такие вот ярые моменты жизни. То есть nicä biz bileriz, ani apostol Pötr vardı kendi Saabinin üürencisi, angısı Hristos onu taa baştan ayırdı, angısı onun yanındaydı, hep bilärdi, angısı büük kavi inandı, angısı ilk metinnedi, ani Hristos var kendi Allahın Oolu, ani var Allahın, ani o kendi var Allah. Hem dä nicä o kendi, nicä, düştü Allahtan, то есть sattı onu, hem ani tanımadı onu, açan zor vakıdındaydı, açan Hristosa lääzımdı, естественно, olsun yakından, o atıldı ondan. Но bileriz, ani onun büük pişmannıı da geldi te ona, ani o Allah onu kabletti genä в то число 12, то есть o 12-sinin birisinin arasına, angısı apostol Pötr, nesä te, ama apostol Pavli da biz onu bileriz, onda yaşaması, ani vardı ilktan kovalayıcı hristiyannarı, angısı vardı yazıçnikti, yalancı dinnerä inanırdı, tutardı hristiyannarı, getirirdi, ani onnarı dava kessinnär, ani onnarı baş etsinnär, ani onnar nesä etsinnär, ani aslı inandan atılsınnar da geçsinnär yalancı dinnerä. Но apostol Pavel da bileriz, ani onu kendi Hristos geldi ona, da onu çaardı, da o oldu ölä bir, ani onun üürencisi oldu, ani savaşardı уже öteyä dooru da уже hristiyannarı getirtmää Allaha deyni. Onun için dä bunnarı, nicä, büük iki apostol, angısı var, klisä onnarı bakêr ikisini dä bir gündän, neçin ki deyni onnar var, te onnar, angısı hem çok çalıştılar, hem çok braktılar bizä yazılar, halklara deyni, angısını biz büün kullanêrız ayoz liturgiyada. Boba Vasiliy, saa olun, ani biraz derindän annadêrsınız bu istoriyayı. Ama söleseniz, neylän apostol Pötrün yaşamak yolu ayırılêr apostol Pavelin yaşamak yolundan? Apostol Pötr, bän уже söledim, onu kendi Hristos ayırdı kendi. O çaarıldı. Çaarıldı, onun çaarıldı kendi kardaşı, deyecez ki, Andrey Первозванный, deyni rus dilindä Первозванный, ilk çaarıldı. O getirer kendi batüsünü, deyecez ki, Petri, deyni Andreylän Pötr, onnar vardı balıkçılar, tutardılar balık. Hristos onnarı çaardı, ani gitsinnär onun ardına. Biz göreriz, ani o gider, Pötr gider Hristosun ardına. Вообще Pötr kendi yaşamasında onun вообще adıydı, baştan adıydı onun Simon. Simon adıydı. Но Hristos потом уже öteyä dooru söleer Pötr, то есть, neçin ki deyni o kendi, apostol Pötr ilk, ani nicä bän söledim, ani tanıdı, ani Hristos var kendi Allahın Oolu. Ani o geldi erä kurtarmaa insannarı. Angısı o, nicä, исповедовал, то есть, onu metinnedi, ani var kendi Allahın Oolu. Da apostol, kendi Hristos söledi, ani Simon, Simon, sän varsın Pötr, то есть. Varsın Pötr, neçin onun adı urum dilindän çevriler nicä taş. То есть, onun inanı ölä nicä kavi, nicä taştı. Da Hristos söleer, ani bän bu taşta, то есть, bu bölä inanda kuracam kendi klisemi, angısın даже cendemin kapıları onu ensäämeyecek. То есть, ölä vardı, kendi söleer, ani апостол Пётр всегда был таким вот пылким, то есть он hep, nicä, hep alınır, то есть он, onun inanı ayırılır даже öbür apostollardan da. Neçin on, nicä, savaşardı, erdä olmêêr, то есть, ani izmet etmää deyni, то есть он был ярым человеком, nicä, ярым учеником, deyecez ki, üürenicisi Hristosun. Но biz bileriz, ani apostol Pavel, onun yaşaması baştan вообще язычникti. O inanırdı yalancı dinnerä. Da Hristos ona açan geler, açan o, te o vakıt, açan o gidärdi kovalamaa, то есть tutmaa hristiannarı da getirmää deyni, ani onnarı zeetlesinnär, ani onnarı savaşsınnar, baş iltsinnär yalancı dinnerä. Но yolcasına onnara geler bir ses yukardan, ani kendi Hristos söleer, ani Savl, Savl, то есть onun adıydı Savl. Neçin sän beni kovalêêrsın? Da o sorar, kimsin sän, Saabi? O deer, bän te onum, sän kimi kovalêêrsın. То есть bän var kendi Allah, Allahın, söleer, sana zor, sän yok nicä gitmää против рожна, то есть te ona, ani kim yarattı bu dünneyi, kimin, ani, inan verer insannara, kimin, ani, inanı bu büük Allaha dooru, nicä, tutêr bütün dünneyi, deyecez ki. Da o kör olêr, da sora açan kableder vaftizlik, onun gözleri açılêr, orada vaftiz kablettiynän onun adı olêr Pavel. Поэтому bölä deyni, nicä, bu gösterer bizä, ani biri vardı, ani baştan ayırıldı Hristostan, atıldı, sora enidän oldu enidän apostol, a öbürüsü dä var, ani apostol Pavel, o da var, ani te o, ani ilk ani vardı язычник, ama Allahın adından, Allahın gelmesinnän, ses gelmesinnän o kableder hristiannıı, da уже öteyä dooru o olêr genä Hristosun üürenicisi, angısı bütün yaşamayı, daje zeet çeker Hristos adın için. Baba Vasiliy, neçin Pötrun atılması Allahtan dolaştırmadı ona olmaa deyni apostolların bir en önemnisi? Neçin ki deyni kendi Hristos söledi ona, sän atılacan bendän. Но apostol Pötr söleer, ani bän senin gidecäm bitkiyädän. Ama o kendi annamadı, nicä, o kendi korkuluundan, то есть açan onnar annamazlar, ani Hristos erä geldi da ölä zeet çeksin. Onun için gördülär, ani kendi onun üüredicisini onnarı tuttular, ani onu götürerlär dava kesmää, ani onu götürerlär Pontiy Pilata, onnar gittilär onun ardına. Da, ama kendilär te o, deyecez, ani kim, ani Pontiy Pilatın yanında vardı, ani te o слуги, воины, beklärdi, onnar tanıdıynan gördülär, ani apostol Pötrun pek lafı benzeer Hristosa, то есть onun var nicä andan, что он является ихним последователем, onun. Da bu söleer, ani bän diilim, то есть ona korkudan atılêr Hristos, то есть o annamêêr kendi dä, ancak atılêr kendi Hristosa. O annadıktan sora o çekeder aalamaa. O aalêêr, o işider, ani oroz öter, nicä ona Hristos söledi, ani sän, ötmedän oroz, sän bendän üç kerä atılacan. Tölä o işitti orozun ötmesini, o aklına geler Hristosun lafları, ani o, nicä, из-за малодушия, ani korkmaktan, o nicä inik nicä atıldı kendi Hristos, braktı onu. Da bunu andıktan sora o gider da çekeder aalamaa. O çekeder pişman olmaa. O da çekeder metanie yapmaa. Daje ayoz predanie söleer bizä, ani apostol Pötr, onun daje annısı, te nekadar metanie yaparkan, oldu nicä insanın ökçesi. Nicä ökçä olêr çetin, kabuk tutêr tölä büük, tölä dä onun annısı oldu nicä ökçesi. Onun gözlerindä kaldı kendi yaşlardan, kendi aalamaklardan kaldı nışannar. То есть şramı kaldı gözlerindä, o kadar o aalardı, açan herbir sabaa işidärdi orozun ötmesini, onun aklına gelirdi bu laf Hristosun da o bundan hep aalayarak, то есть Saabidän istärdi, nicä, ani onu afetsin. Но kendi же sora İisus Hristos onu же, как бы, приводит в число апостолов, getirer, то есть onu getirer te o sıra, neredä o vardı baştan. Söleer, ani Simon İonin, ani sän, Pötr, sän sever misin beni? O söleer, ani güt benim koyunnarımı, sora güt benim kuzularımı. Üçüncülää genä sorar, sever misin sän beni? Ama apostol Pötr genä annamaz, neçin sorêr Hristos. O biler, ani Saabi, sän bilersin, ani bän seni severim. Daje çekeder üçüncülää kahırlanmaa, neçin Saabi sorêr, o söleer, ani güt benim klisemi, то есть benim te onnarı, angısı sana verilmiş. O annêêr, ani Hristos onu baalêêr geeri. Da söleer, ani sän açan gençkana, seni baalardılar, giidirdilär, но ihtärlık gidär nereyi isteersin, но ihtärlıkta seni уже götüreceklär nereyi sän istämeersin. То есть o bunu söleer, ani neylän o kendi metlenecek, kendi Allahın adını. То есть bölä vardı apostol Pötrun kendi yaşaması. Da поэтому o bundan sora, açan o уже kableder Ayoz Duhu, biz bileriz, ani hepsi apostollar gider bütün dünneyä, ani nasaat etmää Hristosun dirilmesini. Ani Hristos var kurtarıcı, er üzünä geldi kurtarmaa herbir insanı da vermää insannara gökteki padişahlıı. Baba Vasiliy, ne söleyecäm, bu iki apostolların, Pötrun hem dä Pavelın, kaliteleri var, nasıl olsunnar örnek gibi büünkü insannar için? Конечно, bizä örnek var onnarın inanı. Biz dä büünkü yaşamakta çok kerä atılêrız biz dä Allahtan, açan yapêrız günahı. Вроде biz sayêrız kendimizi, ani biz varız hristian, kilseyä dä geleriz dä, dua ederiz dä, ama çok erlerdä biz utanêrız Allahı metinnemää. Либо utanêrız göstermää, ani biz varız hristian. Bizä olêr, deyecez ki, какие-то bir осуждение, обсуждение, açan kilselerini korumaa, metinnemää, göstermää kendi yaşamamızdan, ani biz varız hristian, biz olêrız tölä te yımşak. То есть biz göstermeeriz, ama apostol Pötr, Pavel bizä gösterer, ani neydi vardı onnar baştan, hem dä bitkiyädän gittilär, hem dä bunun yaşaması, onnar zeet çektilär, korkmadılar, da bitki-bitkiyä onnar zeetlendilär Allahın adı için. Ani kendi даже ölümünnän onnar gösterdilär, ani kendi Hristos var aslıdan Allah. Baba Vasiliy, söleseniz, ne büünkü gündä üürederlär bizi apostollar Pötr hem dä Pavel? Onun üüretmesi bizä üüreder te onu, ne onnar yazı braktılar halklara. Onnar braktılar çok yazı. Ama gösterer, ani Hristosa inanmaa, Hristosa gelmää, ani pişman olmaa, götürmää yaşamamızı, inanmaa, то есть tanımaa, ani var kendi Hristos, o var Allah. Açan insan bu yaşamakta kabledecek Hristosu, o onun ardına gidecek, hem onu tamannayacek onun zapovetlerini. Te bunun için dä onnar bizä, onun lafları, onun üüretmesi, ani en çok yazı braktılar onnar. Apostol Pötrün hem apostol Pavel. Paveldä 14 var. Apostol Pötrün var, işte benim şaşırtmazsın, edi послание var onda. То есть onnar, ani halklara üürederäk, insannarı nasaat ederäk, то есть, hem dä обличает язычество, то есть, то yalancı dinneri, angısı onnar, то halklar inanırdılar. То есть bizä dä büün lafları var, te onu, ani getirerlär bizä, üürederlär, nicä ozaman, deyecez ki, 2000 yıl geeri insan günah yapardı, inanırdı başka dinnerä. Büün dä, büün iki erlä insannar da, büün bizimkilär dä insannar, ani даже sayarsalar kendini hristianın, ama sayarsalar da lafçasına. Ama yaşamasına görä, hem dä işlerinä görä çok durêr uzakça kilsedän. O türä dä bizä onnar var örnek, onun lafları, onun yaşaması, hem dä onnarın даже te o ölümü, o er ölümü bizä gösterer, ani ne kadar onnar tanıdılar Hristosu, ne kadar onnar sevdilär onu, hem dä bitki-bitkiyädän yaptılar onun nasaadını, ani onu üürettirdi, ani insan gitsin Allahın ardına da kabletsin kendinä kurtuluş. Ayozlu apostollar Pötr hem dä Pavel ilerlettilär hristiannıı bütünnä dünnedä. İkisi dä inanç için çirkin zeetlendilär bir yıl aşırı. Herbirimiz onnardan lääzım örnek alalım, çünkü onnar hiçbir şeydän hem dä kimseydän korkmadılar. Kırılmadılar, ama hristiannıı ilerlettilär. Baba Vasiliy, söleseniz, neçin Kilsä söleer, ani herbir insan var nasıl diiştirsin kendi yaşamasını, alıp örnek apostol Paveldän? Neçin ki te biz unutmayalım, ani insan açan günah yapêr, даже atıldıysa da, bu diil bitki, bu diil приговор insana diil. İnsan varınca kendi göreräk örnek, ani ne kadar o Pavel, apostol Pötr sevärdi Hristosu, o annamayınca kendi atıldı, но o geeri geldi da Allah kabletti onu. То есть pişmannık bizä deyni, büünkü gündä o var te o bir, ani bizi baalêêr Allahnan bilä. Ne kadar insan olsun derin düşsä dä, yok ölä günah, ani Allah prost etmesin. Любой günah, ani biz yaptık, kendi fikirimiznän dä biz onu tanıyêrız da, o bizä geler bir, ani çirkin iş, te o günah, ani yaptık. Da biz Allahtan isteyelim, ani bizi prost etsin, ani bizi afetsin. Всегда buna deyni Allah bizi bekleer. То есть bu bizä gösterer, ani ne kadar insan düşsä dä, ne kadar olsa yakın da, ama всегда Allah bekleer bizi. Bekleer bizi. Apostol Pötr da bu, nicä, gösterer kendi onun üürenicisi yanındaydı, atıldı. Ama bizä, biz taa büün, deyecez ki, annaman taa pek atılêrız Hristostan. Но kilsenin kapuları açık. Bizä var büün pişmannık. Bizä büün brakılmış pişmannık. Hem dä самый en büük ne var büün bizdä, o var Hristosun güüdesi hem kanı, komka. Angısı bizi baalêêr, angısı bizi birleştirer, hem angısı bizi ilaçlêêr günahtan, da biz Allahnan olêrız bir. Ne söz, zamandaş insannarın en büük yannışlıkları yardımcı olêrlar annamaa deyni apostolların Pötrün hem Pavelin istoriyalarını? istoriyası, конечно же, bizä deyni büük. Nicä bän söledim, ani onun için dä onu kilsä koymadı, ani bän ikisini bir uurda sayêr. Ani ona deyni dä первоверховный. Tarafsız söleyecäm, ani ona en çok braktılar yazı, hem dä en çok gösterer onun yaşaması, diişilmesi, nicä atılmaktan, oldu kendi apostol, genä kaldı kendi erinä apostol, Pavel, ani вообще hiç görmedi, deyecez ki, Allahı, ani hiç çaarılmadı, ani baştan vardı язычник, ama bir Allahın sesindän o inandı, da onun üreyi döndü. O annadı, ani yok, nicä gitsin, cenk etsin te onunnan, kim ani yarattı bu dünneyä, kim yarattı insanı, kim ani kurdu kilseyi, kim ani, kimä deyni bu kadar pek çok insan zeet çeker, даже onun adın için iildeerlär başını, ani başını kaybederlär, keserlär başlarını, ani Hristosun adın için. Bu var büük bir kaavi bir inan. O türä dä bizä dä, ani gösterer, ani bu iki başka adamdı. Hiç biri-birinä benzämezdi. Ona даже yaşaması, ona diil ani bilä gezärlär da nazat edärlär. Ona biri-birinnän birkaç sefer buluştular. Onnar öldülär başka-başka vakıtlarda. İkisi dä Rimdä kablettilär ölüm. İkisi dä. Başka yıllarda. Apostol Pötr, onu geerdilär stavroza baş aşaa, açan başını aşaa. A kendi apostol Andrey dä, o da kendini sayardı, ani недостоин olmayıncı Hristos geerildi stavroza. O da geerildi stavroza, rus dilindä буква Х, Х-образный da yapıldı. То есть diil, ama Х-образный da, o da, ani считает себя недостойным. То есть, ama, no, bitki-bitkiyä hepsicii onun başlarını kestilär. Ani verdilär ölüm dä, bundan korkmadılar onnar. Apostol Pavel görmedi Allahı, no bir laftan inandı. O türlä bizä dä büün Allah kendi söleer, çaarêr bizi, uurêr bizim kapımıza, canımıza. Ani biz lääzım inanın Allahı, tanımaa Allahı, ani o var kurtarıcı, angısı bizi prost eder, angısı bizä deyni verer te o yaşamayı, ani insan diil sade bu er üzerindä yaşarkan, neçin bu, yaşamak erdeki o var sade bir parça yaşamın, kendi bütün büük yaşamın bir parçası sade. Parçası. Bir parçası. Biz bu er üzerindä yaşêêrız, biz sade bir parça yaşêêrız. Ama öteyädur yaşamak var. Te o öteyädur yaşamak, onu bizä Allah verer bizä, çaarêr bizi. Siz ölümsüz yaşamak için. Verer bizä ölümsüz yaşamak. O bizä verer onu, nicä bir baaşış. Ani sän tanıyasın, seversin Allahı, ani isteersin onun ardından gitmää, ani brakarsan, atılasın bu erdeki günahtan, diil erdän, diil bu erdeki yaşamaktan, ama именно günahtan, angısı bizi şeytan savaşêr ayırtmaa Allahtan. Ne soy kilsä adetleri baalı ayuzlu Pötr hem Pavelin anma günnerinnän? No, bizä deyni en paalı, конечно, var ayuz liturgiya. Neçin bu günnerdä kilselerdä hererdä olêr büük ayuz liturgiya. Kimi ani bu günnerdä bakêr kendi günnerinä, büük ayuzun apostol Pötrün, Pavelin adına, kimi ani vartiz olan uşaklar, çocuklar, adamlar, ani, конечно, biz çaarêrız, ani savaşsınnar bu günnä gelmää kilseyä. Komkalarını olsa taa ii olaceklar. Hem dä вообще bu büük ayuzlara deyni kilsedän kurulmuş даже oruç, ani hazırlamaa kendimizi, nicä apostol Pötr hem Pavel hazırladılar kendini nazat etmää deyni bütün dünneyä Hristosun adını, ölä dä biz savaşalım, ani hazırlamaa kendimizi Hristosa kabletmää deyni. Da büün dä pek islää, açan biz geleriz kilseyä, açan biz geleriz şükür etmää, ani Allahtan çekmää büün dä. Neçin apostol Pötr onnarı, yaşamasını götürer Allaha. Biz dä lääzım göreräk örnek onnarın alıp, ani gelelim diil onnar için, gelelim Allaha. Onun yardımınnan, onun dualarınnan, ani kimä biz lääzım örnek alalım onun yaşamasından. Da ozaman biz Allahı metinecez onnan bilä. Ne soy apostolların Pötrün hem Pavelın sımarlamakları en önemni insan için büünkü diil kolay deyecez vakıtlarda, baba Vasiliy? Pişman olmaa, korkmamaa, ani kim Allahı bilä, onu Allah kurtaracek. Korkmaa lääzım sade günahtan. Ani kim ayılêr. Neçin ki deyni, herbir ayoslu, ayos, nicä apostol Pötr, Pavel, başka da apostollar, hepsi öörederlär, ani Hristos var kurtarıcı. Hristosa karşı yok nicä kimsey gitsin, hem dä Hristosun bu er üzündä ne var, onun kurulmuş kilsesi. Nicä Hristos söledi, ani apostol Peträ söledi bu lafları, ani bän kuracam kendi kilsemi, bu inanda, bu kaavi inanda, nicä apostol Pötrda vardı. Da onun cendemin kapuları onu ensämeyecek. То есть настолько, ani kilse olacek taa bitki dünneydän. Neredä olacek komka, neredä olacek dualar, поэтому diil lääzım korkmaa bir şeydän, ama almaa bizim stavrozumuzu da gitmää Allahın ardına. Ne soy Petrov orucun maanası ruh uurunda? Ruh uurunda ne, pişman olmaa, aklımıza getirmää günahlarımızı, birleşmää Allahlan, almaa komkamızı, da yaşamaa öteyä dooru pak üreknän, pak canımızlan. Neçin bilinmeer, öbür oruca biz etişecez mi, etişmeyecez mi, sabaalän uyanacez mı, uyanmayacez mı, ama bizä lääzım sıkça götürmää yaşamamızı dooru tarafa. Boba Vasiliy, neçin yortu başarêr Petrov orucunu? Neçin ki deyni bunun önündä kurulmuş oruç onun adın için. Ani hazırlamaa kendimizi, nicä nasaat ettilär apostol Pötr, Pavel, çıktılar bütün dünneyä. Burada insan, içimizä kablettiynän Hristosu, biz dä olalım te öncä bir küçük üürenicilär, ani korkmayalar Allahın adından, bunu metinnemää, onu korumaa, hem dä göstermää, ani biz varız hristian. Bundan diil lääzım utanmak olsun. Onun için dä bizä deyni ona var büük örneklär, onun yaşaması, onun üüretmesi, hem onun kaavi inanı. Boba Vasiliy, hem dä elbetki programanın sonunda var nasıl kutlayasınız hepsi Pötrleri hem dä Pavelleri, angıları taşıyêrlar bu keamil iki apostolların, ayozların, Pötrün hem Pavelin adlarını. Saygılı siiredicilär, bän hepsini kutlêêrım bu büük yortunnan, angısı bizä yaklaşêr bu pazara. İsteerim, ani adamaa hepsinä bu günnär, ani biz bileräk, ani var bölä büük apostollar, angısı bizä yaşaması, üüretmesi getirdi herbir insanı Allaha, angısı üürettilär, angısınnar kendi yaşamasını gösterdilär, ne var Hristos, hem onun dirilmesi için. Bizä büün sade hepsi hazır, bizä hepsi büün verilmiş. Bizä deyni büün taa kolay inanmaa Allaha da gitmää onun ardına. Bizä büün Allah demeer, ani zeetlenmää onun adın için, vermää canımızı. Ama Allah büün bizä samı prosto verer, ani yaşamaa doorucasına. O türlü apostol Pötr da, onnar inandılar Allaha, yaşadılar dooru, no kendi yaşamasını onnar bütün koolandı, kooladılar onnarı. No onnar kendi yaşamasını gösterdilär, ani Hristos var Allah, даже kendi ölümünnän. Bizä büünkü gündä lääzım çeketmää düşünmää, ne biz yaşêêrız, yaşêêrız mı biz dooru, inanêrız mı biz Allaha. Если biz bunu düşündüynän, biz обязательно gelecez kilseyä. Biz обязательно bakacez kendi içimizä, görecez kendi günahlarımızı, da annayacez, ani Allah bizi sever, bekleer bizim pişmannıımızı. Allah versin hepsi insannara, kim ani inanêr Allaha, kim ani sayêr apostol Pötr, Pavel, ani bu günnerdä bizim içimizdä olsun, çeketsin olmaa te o selemet, то есть мир. Barış olsun bizim içimizdä. O te ozaman biz diişilecez. O te ozaman biz biri-birimizi sevecez. O te ozaman biz açacez kendi üreemizi Allaha. Kim ani taşıyêr bu büük ayoz adı, Pötr, Pavel, Allah versin onnara saalık, versin onnara pişmannık, versin onnara dooru yaşamak, da apostol Pötrün hem Pavelin dualarınnan hepsimizä olsun te o yaşamak dooru hristiancasına, nicä Allah bizdän isteer, angısını Allah bizä predlagat eder. Da onnarın, büük ayozların dualarınnan herbir insan kabletsin bu yaşamakta kurtuluş. Biz dä Gagauziya radio televizionun, Cümnä kompaniyanın uzmannarı, bütünnä gagauz halkı ekleneriz bu kutlamaklara, angılarını siz açıkladınız, sölediniz. İsteeriz ayırı kutlamaa Çadır-Lunga kasabasının blagoçinını boba Pötra, Komrat kasabasının ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisini boba Pötra, hem dä Beşgöz küüyün popazını deyecez hep boba Pötra. Allah baaşlasın saalık, uzun ömür, hem dä o yolu, angısını siz ayırmışsınız, Allah yardımcı olsun sizä, ileri dooru götüräsiniz. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din ruhu programasını, saygılı siiredicilär. Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolverimimizi biz yazdık Komrat kasabasının ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä, soruşlarımıza cuvap etti hem dä kutladı boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında, yortu kutluca olsun.